Nikón:ti kwa'yén:'a. Jack néne ronwá:iats. Rahehta'kehró:non ne Jack. Jack skaià:ta ronáhskwaien è:rhar. Tánon' tekeniiáhse kwa'yén:'a. Jack tekeniiáhse ronáhskwaien takò:s. Tánon' kaié:ri nikón:ti kwa'yén:'a. Jack áhsen nikón:ti ronáhskwaien akohsá:tens. Tánon' sha'té:kon nikón:ti kwa'yén:'a. Jack kaié:ri nikón:ti ronáhskwaien tionhónhskwaron. Tánon' 16 nikón:ti kwa'yén:'a. Jack wísk nikón:ti ronáhskwaien kwískwis. Tánon' 32 nikón:ti kwa'yén:'a. Jack ià:ia'k nikón:ti ronáhskwaien kaia'tákeras. Tánon' 64 nikón:ti kwa'yén:'a. Jack tsá:tak nikón:ti ronáhskwaien síksik. Tánon' 128 nikón:ti kwa'yén:'a. Jack sha'té:kon nikón:ti ronáhskwaien tewen'niá:ke. Tánon' 256 nikón:ti kwa'yén:'a. Jack tióhton nikón:ti ronáhskwaien só:ra. Tánon' 512 nikón:ti kwa'yén:'a. Jack 10 nikón:ti ronáhskwaien skawiró:wane. Tánon' sótsi é:so nikón:ti kwa'yén:'a. Thok néne tsi na'tewen'niá:wer ronáhskwaien ne Jack. Ó:nen ne kwa'yén:'a.